Ora, cumo stás a ber, la mie casa cuntina a ser ua scuola. Pus bien. Buono, faç de cuonta que stamos na praia, an pleno berano, defronte de l mar, cun un sol mui abrasador. I you digo-te assi: cerra ls uolhos por un cachico i pensa ne l tiempo d'eimbierno. Si, la staçon de l anho, l eimbierno, ten ls sous ancantos. Ora, tengo la certeza que la purmeira cousa que te ben a la lhembráncia ye la niebe. I l monheco de niebe? Pus l monheco de niebe stá acá cun aquel antruido, un gorro na cabeça i ua cenoura ne l nariç. Ora, outra cousa que tamien te ben a la lhembráncia quando se amenta ne l eimbierno, l Natal. Sabes bien que l Natal ye ua fiesta relegiosa i nas nuossas tierras ten caratelísticas mui própias, tradiçones bien arraizadas. La fogueira de l Natal, ou fogueira de l Galho, las capadas i la fiesta de ls rapazes. Tamien lhigada al Natal, tenemos la tradiçon, que ben de seclos, cantar de ls Reis i las Janeiras. Outra tradiçon mui caratelística de l tiempo d'eimbierno, la matança de l cochino. Ah, rapazes, i al fin aqueilhas sopas tan apanhadeiras. Normalmente an mirandés dezimos caldo, mas por la matança, sei alhá, ser ua reunion de família, ser un momento tan special, dezimos an fidalgo sopas. I, claro, lhigada a la matança de l cochino, tenemos la cura de l fumeiro. I ua pregunta que you te fago, tu puodes ambestigar. Porquei que l fumeiro nun se puode curar ne l berano i si ne l tiempo d'eimbierno? Si, ua buona pregunta. Tenemos tamien caratelísticas de l tiempo d'eimbierno, l friu, claro, roupas calientes, las geladas, las geladas mui fuortes, cenceinhadas, l cúscaro. Ora, mais pa la fin de l eimbierno, tenemos un die mui special, l die de San Balentin, ou die de ls namorados. Por esso, rapaç, nun te çcuides, stá quaije, hein? Tenes que arranjar biscato. I pa acabar esta staçon de l anho, que ten ls sous ancantos, ls sous segredos, tradiçones bien arraizadas, tenemos la fiesta de l Antruido. La farina, l çfile, las mascarilhas, las bobadas, las mogigangas, todo l que faç desta fiesta ua fiesta cun caratelísticas mui própias de las nuossas tierras de Miranda. I agora, tu que stás defronte de l mar, debaixo dua calor que até assa, abre ls uolhos, abre ls uolhos agora. I na berdade, sinte, sinte l friu de las nuossas tierras. Mesmo assi, hai que mantener la chama acesa. I la chama acesa, sabes bien aonde stá? Si, na scuola mirandesa. Adius.